मायनन को गूड़ा, गूड़ा इत्तेके मावा नार, अनि तेड़ा, तेड़ा इत्तेके मोड़ पिसका दिन साटी बातोड़ मानवान प्रकृति। आगे गूड़ा ता, तेड़ा ता, पिसवर साटी गेड़ा, अनि करीबड साटी साल, मायनन के नालु बहादुर। ते नेंड इद गोंडी भाषा, गोंडी भाषा बहान पुट्ता। गोंडी भाषा तुन बतल मंता, नगा कलावा के ताई, सोबत पाटा वार्ता। पाटा वार्ता बतल बतलो, तेजवायोर को सगमे तेजवांता, इतना धर्म ओर को। अनि भाषावायोर को सगमे वांता। पतंग वरते के खरले कप्पिने किसांता। अनि भाषा तगने कलुषित माते के मावा माता। कलुषित में लोग वरते के खरखरा से कोनो संदो दोहरा आते। तान मे ये अनि बारी के नगा दस्ती पाते। दस्ती पाते के मावा गोंडी भाषा दस्ती तल पुट्ता। गोंडी भाषा बारे मे पुट्ता, दस्ती तल पुट्ता। डोल चोकर करी कीवन बायगल, चला चला, मड़ा मड़ा, मुड़ा मुड़ा, गेड़ा गेड़ा दिवाली भाषा, मागा अगडल पुट्ता। तो तेने मतलब तेलुगु तगा बेने बेली दुसरो सामान ना मंता सा रि ग म प द नि संजेंग येडु ना मंता, मावा कने भारत तगा मंता। इद भाषा तुन, इद भाषा भारत देशम ना राजकीय भाषा। इद भाषा संगा भाषा ना अव्वल भाषा। इद भाषा तुन नेटी जागा तगा तेन बतल इंतेरो। द्राविड़ भाषा को मध्य द्राविड़ भाषा तगा वांता। मध्य द्राविड़ भाषा तगा मती नाव भाषा महाकाई मा एरिया तगा कोया, गोंडी, तेलुगु, कोलामी। इके नालुंगे मंता। 21 भाषा तगा नालुंग मंता। इति ना भाषा तुन बतल कीतेरो। बाकी के बेहरा राजन के आंदुर, राजना मंता, राजे कीतेर। मती बेहरा मंता मती तो हले से लेकर पे ना। मावा भाषा छोटा बुरा तो समझी रहा ना, तेरे भाषा प्रातिपदिका ना राष्ट्र तैयार आता। तने मा गोंडी भाषा तगा कम से कम 13 कोटि, 33 कोटि उन्नारु वड़कवले मंते। मती गोंडी भाषा ता राष्ट्र आया पत्तले, बारी आया पत्तले। ते असल तगा माक जीरो मंतांग कन, असल तगा जीरो। नन्ना चोरपेट सा काम तगा मंता, नन्ना इनके बताले तगा एक पीढ़िया ता, ना साई कुमार ना को उंदी साल तक बेट, उंदी साल तक ओर कियातो। अनि ओन केते ना, नना मनोहर सार तक केते, गोंडी भाषा परिरक्षण समिति, गोंडी भाषा दिनोत्सव उंदी, 2 फिब्रवरी आसिफाबाद तगा सुरु कीवाला। अनि नेंड नकम भी गोंडी भाषा चरित्र पुस्तक 2013 मूडु लिखित अद भाषा तेंदले नेंड चेतवाते संते। चेतवाते नरुसेर मत्ते। लिपि बचले मंता, भाषा बचले मंता, बतल मंता, माव बारी वाचिले। इनवन साटी, नम्मा मटो 1986 तल गोंडवाना साहित्य परिषद नल, गोंडवाना विकास परिषद नल, इद गोंडी भाषा तुन करोड़ साटी, साहित्य तुन भारती तगा मुन्ने वांग कई वांग साटी, बारी करवट को, इके तैयार की पद, मागा साहित्य नगा जीरो, साहित्य नगा जीरो, बतल बतल मंता नो कावसिले, आदिवासील इंता, आदिमानवल इंता, राजाल इंता, बाकी बत्ता सिले, बारी सिले, इनके तेने करी कीवना काम मंते। नेंड सुमनपति रेड्डी सार वात को नेंड बतल कीतोर मार को मुन्ने की तवर कीतोर मा चरित्र तुन नेम दोस्तोर। तेन के चेत कीवाली मलाया भाषा तुन नेम दोस्सेर मंते के ने नेम भाषा तुन खोज कीसेर मंते, विसुसेर मंते। तेनदिन के नगा उत्तर तगा फिफ्टी परसेंट तो 50 शातम तेलुगु पदाल के मत्ता। इत्तेके मानकीकरण कीयाना, भारत के नेंड एट शेड्यूल तगा गोंडी भाषा तुन करान साटी 1981 तल तैयार आते के नेंड एवनाल माकु 3000 गोष्टिना, 3000 गोष्टिना अंतर्जाल नगा वाता। तगता मोतीरावन कंगाली रेडियो तगा पाटा वारते, गोंडी ते पाटा वारते के। मरे आदिलाबाद ते गोंडी पाटा वाया में ते के। आदिलाबाद रेडियो स्टेशन तुन तत्तोम, रेडियो स्टेशन तुन तत्तोम मती अगा तो डायरेक्ट गोंडी भाषा पोरो लाट मच्चिले। सुमनपति रेड्डी वाता रास्ते हर कार्यक्रम ताकता इनके ओन बारी सब पावर इनके डायरेक्टर पावर 500 सारे बात पर उठता। ते नेंड मतलब दादा इके आईटीडीए तगा मन्ने के ई भाषा तुन तैयार करने के कलावंती वालों ते, के पार्ट में पब्लिक रिलेशन ऑफिसर तुन तस्वीरों, हर कार्यक्रम में बतल कियाना कि भाषातुन वड़कतेके बतल भाषा उपाधि इनवल उंदी स्लोगन मंता, भाषातुन बचले कीतेके फायदा वार कर दे, पाटा वारतेके ऊरकु बतल तेरे तो विसंगति वार कर दे, तैयार कीसीकुन पब्लिसिटी तगा सब तो के कम। बती बतल आता, बतल आता इत्तेके मम्मो चेता ने के ने माकु जगमली करे के मंता। अदर साथ न बोलू, दूसरा आने से थे, मोर खरीदी या खूब करके बचोर कीतेकिरे, कहीं केवल बारी इत्तेके नेंड कोबरा लड़ाई पात रास्ते, इद भाषा प्रॉब्लम आता, भाषा प्रॉब्लम आता, पंडो में तो लगा पे मूड को, देवनागरी लिपि ते गोंडी माध्यम अपने साड़ा पुटते। अब साड़ा के अंदर रूम ओर करीतेर, ओर बदले, ओर दरकस सी बात लो, तीसरी पहली करीते, बती माकुन नहीं, इंजे अमल करते। इदके, मा भाषाकु स्टैंडर्ड शिक्षण कियन साटी 20 पदक पाहिजे, 20 पदक पाहिजे, बारी में कुछ तके मोट भाषातुन करेंगे, 20,000 पदक पाहिजे, इनके मा मोचाजा पदक आता अंटे, 15,000 कीतेर, तेरे यही से तो तक के ने मा जाति पुट्सी, मा स्वतंत्र वासी नेंड 70, 80 साल आतेगिरे, असल लैंग्वेज यूनिवर्सिटी नगा, अंटी सोत्ते, अंटी मालूम रे, बीस लोग को बोल सोत्तेगा, यूनिवर्सिटी वेल्ले खुशी आते। बती बतल इत्तेना, नहीं निंदा ते, नहीं निंदा ते, ताकु भाषा वायु वेल्लेके खराब कीसी मतलब, खराब कीवात नेंड तो विपियते, नेंड चोकोटना मंता बारी ने तुमने मस्तेक करीवले मंता, मस्तेक करीवले मंता, करियन साटी नमल भाषातुन ये दिया साटी, इदके साई कुमार दावे, उंदी साल तासीकुन, इतर दिक्कुये कियाना जरे ते के ओर मावोर ट्राइबल हेड टीचर मंतोर, ट्राइबल हेडमास्टर मंतोर, बती वर्क वेल्ले गवानी मंजीकुन ओर बतल कीतेर इत्तेके, बती संत सी मंतेर। अस्ते वोर बतल इत्तोर की ना भाई तुम वन मत तक, ये वन सनवर मन तवे है इतना। तुम वन मत के ना परेशान ना मत तक, नहीं परेशान मत ना उधर ही बारी तुम आके निकले जो भाषातुन तेहवल साटी, मिनी कलेक्टर टीचर, 1000 टीचर्स तुन ताचीकुन गोंडी भाषातुन मुन्ने वयवाला, मुन्ने वयवाला आता बती, कहीं की वही सिर्फ दिल्ली में चोकोटा अवकाशम वाता, चोकोटा अवकाशम वाता, बती बतल इत्तेके, कोइतुर लगा, एक भी ये तक तैयार कीवाला लगा इनके, सूरज किरण ने, अरे वारा प्रसाद तैयार आते, आने को लक्ष्मण मोतीराम तैयार आते, उंदे वेल्लेके तैयार आया। आदिवासी सारा इतने इतना मंदी भाषा साटी काम तुन मैंने नेदे मंता, बती कोइतुर तानगा भागस्वाम्य आयाना, फिर मैं सब देखे आयो। बदो पराई भाषा तोड़ो माकर माइग्रेट कीसीकुन मल्ला मरु सोडिवाल हम तदेन साटी, आई माडा को सोन्ने सोन्ने के बचोर कीवाल मंता इत्तो। आने मेरे मरा वो बतल कीतोम लेणीत पाटे दे सुन कीतोम, लेणीत पाटे तुन बाहरी तत्तोम, मावा सुमत पति रेड्डी सर माई के अपना की तरह तम तक करते, माई के भी आर्थिक भाषण करो, उंदी वर्कशॉप दोस्तोम, बती को रे बड़का बच्चे लोग, लेकिन ते गिरी फटा की, मैं भी जो जागतगा, देखे, बचोन लोग इनके के वड़का पारतन बती, टाइम सीदे, इद चोकोटना कामतुन टाइम पे ले दियाना, ये भारतीय मा भाषातुन, इधर तो ते नंदे, सियूल साल में, इद गोंडी भाषा वड़कवाले, कोलामी भाषा वड़कवाले, नारे निमट प्रोफेसर आकिट इतना बात के यही चेक करता था, और ऐसा तुम मूवी लोकुर अगर आज से मन मूवी लोकुर गए थे, मालूम, तेल नमक को, है कि तुम इनके मैं गोंडी ते वड़कताना, ये बचोन लोकुर गोंडी भाषा ते, दावा से बते रिकॉर्ड कीसीकुन खेलने लगे, हाँ? इसे को दे, नेंड बदगिरे बाबा, काली काका ने वो पेकुर अत्ता मटो, आने मावा पानी कुपार लिंगना मावा सरी मंता, कोसवे नायक ताकोना सरी मंता, हीरा सुकाना सरी मंता, बिग पल कुरुना सरी मंता, इदे साटी नमटो, मावा सरदुन नेरसोर साटी माक भाषा जरूरत मंता बारी इत्तेके, तड़का वादन तुम्हारे ते गोंडी भाषा साटी वाली तोरप चोर बात करो, अड़कले नमट तैयार मंतोम, आने उंदे मम्मट बतल काकोसा ना हिंदू और जे हिंदू सांप्रदाय जो राय बटू, इनके सोरा जब सा अटो वाला ने नेरे साथ के मा गोंडी भाषा तक एक भी ये तगा इद छत्तीसगढ़ मट्टो चोकोट कामतुन इधर, मा साई कुमार सरतुन चोकोट धन्यवाद वेहतेरे के तुम्हें यूथ वेल्ले इनके मंतोर, कैलाश टीचर मंतोर, चोकोटना कामतुन से मतलब तो वो काम आठ रोज में वर्क किया तो मेस्रम मनोहर तुन नंतर के ट्राइबल राइटर कौन है, वो सुकून का राष्ट्र नगा तगर के, ओर उंदी 10 जनतुन तैयार कीतोर, ओर मोतीराम, मानिक राव सरतुन तैयार कीतोर, ओर उंदी 10 जनतुन तैयार कीतेर, इत्तेके 1:10 पालिस्ते नंबर को साहित्यकु मुन्ने वयाना, इत्तेके 10 पास इतने के नंबर, के लिखे, वो पता नहीं, मतलब, माहौल बताए थे। नेंड इंग्लिश वातुरकु बचरिकच्चो साहित्यम मंता, बाहरी तल फारम सोंजी मंता, तिंक कंतोमु तोत्तल इनवल बते सिल्ले। नन साटी इदिंते मा वेदिका कोट्नादु। నేను ఇంతసేపు మాట్లాడింది నా భాష గురించి. మీరందరూ ఎంతో కష్టపడి మరి మా భాషని రక్షిస్తున్నారు, రక్షిస్తున్నారు కాబట్టి మీకందరికీ మా గోండ్వానా తరఫున నా ధన్యవాదాలు తెలుపుతూ జై సేవా తెలుపుతూ ముగిస్తున్నా. जय सेवा।